Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин әмтнәс күцц биш цергин дуудврар ирсн гемшәҗәх эрлһсәр көдлмш давулҗанавидн. Боссн сурвр болһиг цергә комиссариатла хамдан онц хәләҗәнәвидн. Цөөкн күн эрүл-менд баһ болв чигн цергт дуудсн бәәдл харһв. Эн туст шиидвр авч, мана һазрин улсиг герүрн хәрүлҗ аввидн. Иим йовдл дәкҗ харһшго. Региона эрүл-менд харлһна министерствд Элстд болн район болһнд белдвртә эмчнрәс цергә комисс бүрдәҗ, көдлмш давулх даалһвр өгв. Дәкәд болхла, эн сурвриг района муниципальн негдлтин толһачнр онц бүрткх зөвтә гисн тоолврарн таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Һаха сарин 22-ас авн күцц биш цергә дуудврин төрмүдәр салу телефона тойг көдлҗәнә. Региона 122 контакт цутхлңгин диспетчермүд өдр сө уга көдлҗәнә. 2 хонгин эргцд 300 һар җиңнүлсн йовдл темдглгдв. Ода бидн ик оньг тусхах цагла бәәнәвидн. Энүнә төлә чик зәңг авх зөвтәвидн. 122 телефона тойгур мана һазрин улсас ирсн сурврмуд цергә комиссариатд болн региона правительствд шиңлгдҗәнә. Әмтнәс болн итклго ниицәнәс ирсн зәңгст оньг тусхатн, зуг официальн кевәр ирсн зәңгст иткх кергтә гиҗ Хасиков зәңглв. «Единая Россия» партин гешүд күцц биш цергә дуудвр күцәлһнә кергт орлцҗана. Партин региона күцәгч комитетин һардачин негдгч дарук Олег Северцевин келсәр, эн тоод бәәрн заллтын депутатнр, «Единая Россия» партин гешүд болн дөңнҗәх улс орна. Кесг улс дуудврин цаасн ирәд уга болв чигн, эврә дурар йовх седклән медүлҗәнә. Цуг эдн цергә тоод бәәх эрдмтә улс болҗана. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствас ирсн зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 22 күн гемнв, 67 күн эдгв. Инфекционн больницд 33 күн орв, нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Цаг зуур хулһн сарин 4 күртл Әрәсән Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь болн Элст балһсдын 11 аэропортмудур самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Әрәсән авиакомпаньсмуд эн балһсдур нисх улсиг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәр көдлҗәнә. Анацкин проспектин Ленина уульнцас авн Северн объездной хаалһ күртл давҗах тасрхад «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн-улсин төсвәр күцәгдҗәсн ясврин көдлмш төгсв. Ут тоодан негн дундур 800 метр хаалһин ясврин көдлмш моһа сарин чилгчәр эклсмн. Хаалһин церглтин эрдмчнр хаалһин хаҗуд чолус углв, йовһн улсин хаалһс хашалв. Хаалһин темдгүд тәвв, хаалһиг болхла эрмдгтә әмтн йовхд бас таалта кев. Эврә болн олна көлгүдин зогсалмуд кегдв, хаалһ дахулҗ термопластикар темдгүд тәвгдв. Көдлмш бооцаһар тогтасн цагас эрт күцв гиҗ региона тосхлтын, хаалһин эдл-ахуна министерств зәңглв. Хулдн технологическ колледжд ресторанн сервис, кондитерск керг медрләр сурһулин мастерской секгдв. Эн керг федеральн «Эрдм-сурһуль» төсвин «Баһ наста эрдмчнр» зураһар давулгдҗ, колледж шин мастерской болн эн цага оборудованьта болв. Колледжд замч-кондитер, замчин болн кондитерин керг-эрдм дассн деерән «Демографь» келн-улсин төсв күцәҗ, профессиональн сурһулин курс давулгдхмн. Хальмгт 2022-гч җилин эклцәс авн Россельхознадзорин заллт эдлврин эрглтд селәнә эдл-ахуна чинртә болв эс олзлгдҗасн 4000 һар гектар һазр орулв. Заллтын цолта эрдмчнр 80000 һар гектар һазр шинҗлв гиҗ ведомств зарлв. Мониторингин йовудт урднь селәнә эдл-ахуна халхар эс олзлгдҗасн хог өвсәр бүркгдсн 8000 һар гектар һазр йилһгдв. Лаганя районд полицин болн администрацин көдләчнр 25000 һар зерлг олсн өвснә багиг уга кев гиҗ Хальмг Таңһчар үүлддг МВД-н барин церглт зәңглҗәнә. Полицин, олна негдлтин элчнр, Лаганя администрацин көдләчнр дарани рейдин керг-үүлдврмүд давулв. Энүнә йовудт олсн өвсн урһҗах һазр олв. Хар тәмк кедг урһмл 5 гектар һазрт уга кегдв. Ут тоодан Лаганя районд 25570 олсна баг, 2500 кил һар кеер урһдг олсн өвсн олҗ авгдв. Һазрин участкс эврә медлдән бәрҗәх улс зерлг өвсн болн хар тәмкин чинртә өвс зөв эвдҗ тәрсн болхла, уга кех зөвтә гиҗ Хальмгин полиц зарлҗана. Элстд Хальмг государственн симфоническ оркестрин дууч Эвелина Лиджиеван салу концерт давв. Сәәхн көгҗмин орчлң, өргн үүдәлтин зурад орсн оперин классикин тасрхас, арий, романс болн хальмг көгҗмчнрин дуд билгтә артистк ирсн улст нерәдв. Концертд Хальмг Таңһчин ачта артистнр, искусствин үүлдәчнр болн Цебековин нертә государственн хор орлцв. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 12 аюлта йовдл учрв. Нег күн хорв, 25 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 25 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн фото янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 1805 шиидвр батлв. Алтана Басангова өөдән чинртә диилвр бәрв. Армень орн-нутгин хотл Ереван балһснд үй наста көвүд, күүкд, залус болн күүкд улс дунд каратэ спортар нарт делкән марһан төгсв. Энүнд Әрәсән, Беларусин болн Арменя спортсменмүд ирв. Алтана Басангова Әрәсән каратэ спортын хамцу командын гешүн болҗ эн дөрлдәнд орлцв. Марһан болһн шин сөрлт. Түрүнд би бийиннь чидл сөрнәв. Мини ард тренермүдәс, ухата әмтнәс тогтсн ик команд бәәнә. Тиигәд би эндүрх зөв угав гисн тоолврарн сөрлдәнә хөөн Алтана хувалцв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Би көдлмшән иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.